Tuni in ah pilna i neih kei leh zong kiphatsakna nei mate, Pasian in ah no mipilte mihaute zong hong zang tuan kei, ko mizawngte pen Pasian in zang thei lua hi, pilna kisam kei cih khawngah i ot a i pau loh ding pen a thupi mahmah. Bang hiam cih leh mihaute Pasian a zat theihna a tuam khat om a, mizawngte zong Pasian a zat theihna a tuam khat om a. Hello, tuni tangin ah khatvei Topa sungah kipumpiak in ah Topa thu le late khatvei sin kik thei ding hi manin ah, a masa pen in ah Topa tung lungdam mahmah hang. Leitungah haksatna tampi tak om a, leitungah kithahnate, kisimnate, gal tampi tak piang ta leh, Topa in ah tuni ciang dong ompih a, leitung zong Topa in kem a, galpi thumna a piang thei dinmun om mah ta leh, Topa in kem a, tuni in ah ama thute sin kik thei ding manin ah a masa pen in ah lungdam mahmah hang. Tuni in ah i sin ding thu pen bang thu tawh kisai hiam cih leh, ukna neite tungah nasep nading cih na hi. Ukna neite cih tak ciang mihaute zong pha thei ding, ukna neite, thuneite, kumpi nasem, galhangte, mi i pahtak, mi i etsang mite tungah koi bang nasem thei ding. Ahih kei leh Lai Siangtho sungah koi bangin ah hihte tungah zong nasep, haksa hiam, haksa lo hiam, ahih kei leh kisem thei veve hiam, koi bangin ah na kisem hiam cih pen Lai Siangtho tungtawn in ah tuni in ah en ding hi hang. In ah a masa pen in ah Topa kammal mun khat sim nuam hi a, koi tak kimu thei hiam cih leh Mate lian 16, tang 26-na bang na gen hiam cih leh, mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh lei kik thei nawn ding ahi hiam, cih na hi tang gen hi. Hih Lai Siangtho sung a gen nop pen siang mahmah hi. Mate, leitung bupi na nei phial zong, leitungah sum le pai khempeuh na khut sungah om phial zongin ah, na nuntakna, na kha nuntakna gupkhiatna ngah kei leh cih theite in ah man nei ding hiam cih pen tuni in ah kikumto ding hi hang. Leitungah huzap i cih pen thupi mahmah. Leitungah i om tak ciangin ah mihingte pen kiminthang nuam, tulaitak bang leh Facebook tungah seli nuam zong kitam mahmah ci uh. In ah Pasian thugente bang hi leng zong mi in hong thei semsem hen la, mi tampi tak follower bang nei leng, ahih kei leh mi tampi tak in hong follow leh i thugente zong mi tampi tak in za thei cih tawh zong, in ah khat veve tak ciang in ah hih bang kiphatsak nopna lungsimte zong khat veve ciang pai thei. Ahih hangin ah Topa nasepna pen i hih theih ciangciang in ah sem in ah, mi in hong follow leh zong i lungdam ding, follow kei leh zong phamawh lo. Pasian in ah koi bangin ah hong zang hiam cih zong ei le ei i kisittel theih ding pen thupi mahmah hi. Khat veve tak ciangin ah mihing tampi takte pen, leitungah politician-te, naingan i tamate leh, mihaute leh, billionaire-te hi ta leh, mi tampi tak amau i dinmun pen i phak zawh loh mi tampi tak om. Mihingte mun dinmun i et tak ciangin ah khat veve tak ciangin ah mihing khat le khat nangawn zong kizahtak. Millionaire khat hong pai hen la, mihaupi khat hong pai leh zong kihopih ngam lo. Amau tawh i dinmun kikhai lua i tak ciangin ah hopih ding nangawn ah zong kingaihsun lo. Amau tawh zong kitheih dingin ah zong kingaihsun kha lo. Tua bang ahih manin ah leitungah hih a pualam a mite, ei phak zawh loh mite koi bangin ah en huzap thei ding cih pen haksa mahmah. Bang hiam cih leh mi pawlkhatte pen powerful cih tak ciangin ah, amau i a vang uh khauh lua, amau sum zon dan, pai zon dan hi ta leh, a hauhna, mi tawh kitheih dan, mi tungah huzap dan cihte pen nasia lua ahih ciangin ah ei Pasian nasemte cih mai ni in ah Pasian thu ngiat pen tuate sungah koi bangin ah lutsak thei ding hiam cih pen haksa mahmah thu khat hi a. Tua hi leh hih banga haksa mahmah hi leh amaute pen en phak kul lo hiam? Amaute Pasian thu theih ding kisam lo hiam? Amaute in ah gupkhiatna kisam lo hiam? Eite in ah hih bangin ah powerful people, mi tampi takte, a vang neite, a haute, huzap neite pen Pasian i thu le la kisam lo hiam cih pen i kidot ding hi a. Ahih hangin ah tuni a theih ding a bang hiam cih leh, tua banga mihaute, mi huzapte, naingan i tamate, mi uliante pen Pasian i hehpihna pen kisam mahmah. Pasian i gupkhiatna zong amaute dingin ah ei i kisam mah bangin ah amau tung zong kisam hi cih pen i theih ding thupi. Khat veve tak ciangin ah ei mizawng i hih manin ah ei le ei zong bangci dia neu kisa in ah mihaute zong kihopih ngam lo. Siavuante khawng tak ciangin ah pilna neite khawng zong khat veve ciang kihopih ngam lo. Ahih hangin ah hihte khawng pen bel ei mizawngte in zong pen a taktak a tua banga i hopih ngam lohna, i va phut ngam lohna zong pen ei kiphatsakna khat mah nei veve tua zong. Zawng i hih manin ah, kei pen zawng ka hih manin ah amau va ho leng kei bang hong ci tam, kei zawngsa a, ahi lo peuh hong gen kha leh ci a ei zong i teih kha se nuam na hi kik bilbel in ah mizawngte in zong kiphatsakna kinei veve. Mihaute in zong kiphatsakna a neih mah bangin mizawngte in zong pen kiphatsakna kinei veve hi cih zong i theih ding thupi. Pasian in ah ama i mite nong zang ding, ama i mite pen zat theihna mun khempeuh hong zang ding a, ama i thu umte hong zat theih ding a i om ding thupi a. Tua manin ah mite kisap pen bang hiam cih pen i theih ding thupi mahmah. Tua banga mite kisap cih tak ciangin ah mizawngte in zong pen Topa kisam, mihaute in zong mite kisam ahih manin ah tua a kisapna uhte thei a, tua kisapnate en i hih zawhpih loh, i hih sak theihpih loh ahih leh zong Topa khephungah zuatpih a, Topa kiangah i puak zawh ding pen thupi mahmah hi cih pen tuni in ah a thak a kiphawksak kik nuam hiam? Lai Siangtho sung i et tak ciang zong pen hi Nebuchadnezzar kumpipa cihte khawng zong pen kiphatsak mahmah, amau pen a limpi tungtawn a en ni cih leng amah pen suai, tua limpi i lu pen suai cih mahmah, amah suai bangah a manpha mahmah kumpi tak ciang amah i nuntakna bang kisam hiam cih leh kiniamkhiatna kisapna tawh kituang in ah Pasian in ah a kiniamkhiat theih nading, hih banga milianpi khat pen a kisiak theih nading a lam tampi tak tawh a man thu na hilh a na pantah. Tak ciangin ah Naaman zong te miphak hong suah tak ciangin ah bangzah ta hau mah ta leh, bangzah ta ama i kumpi innsung mahmah zong zikan tui siang mahmah, men pH 7, pH 11 cia a siang mahmah lungno khat zong om lo a, tui hoih mahmah zikan tam mahmah ta leh Pasian in ah ama i kiphatsaknate leh ama i hihnate pen deih lo a, a khel nop tak ciangin ah mete Jordan gun a tui nin mahmah ci mai ni-in ah mi khempeuhte kibualna, mizawng, midaipa, ganhing nangawn zong kibual thei, tua tak a sagih vei kipapsak cih pen leh ama i pumpi, ama i kha nuntakna hi ta leh ama i theihna, ama i ngaihsutnate pen a khantoh theih nading a Pasian in ah na pantah to. Tak ciangin ah Nicodemus i cih mete Topa Jesu kiangah zan a hong pai simpa zong, amah zong Pasian thei nuam mahmah, amah pen mipil mahmah hi-in ah a zon theih zahzah a zon hangin ah Jesu taktak tawh a kimuh loh tak ciangin ah ama i nuntakna hawm kisa, kha nei lo kisa ahih manin ah kha a nei ahi Jesu kiang pai-in ah ama i kisap mahmah hi, gupkhiatna pen hong ngah kha hi cih pen hi a kimu thei. Tua khit ciang Lai Siangtho sung i et tak ciang zong hih tak a mihau tangvalpa zong a man pen Lai Siangtho zong sim ci mai ni, thukham zong zui kisa. Ahi hangin ah Topa Jesu tawh kimuh taktak ciangin ah thukham zong a zuih loh lam pen Topa Jesu in ah na gen hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh thukham i cih pen khatna pan a li dong pen Jesu Pasian it nading hi-in ah, keimah sim loh Pasian dang nei ken, milim bawl bek kei in, Topa na Pasian zang kha hi, ngaihsut kei in, Sabbath ni siang i cihte pen Pasian itna i lah nading hi-in ah, a man tua lam bel na zo mahmah ci mai ni-in. Ahi hangin ah mihingte it nading thukham sawm nga panin ah sawm dong, tua dong pen a man hoih tak a na zui lo hi mawk ve. A theih bek a na theih cia Topa in ah bangci, na mipi innvengte it nai kei teh cih a lah theih nading a, ci-in ah na neihsa khempeuh zuak in la mizawngte na pia na cih tak ciangin ah a man mihing a veng a pamte itna na nei lo ciangin ah Topa in ah tua pen thukham sawm a zuih loh lam pen na lak hi. I nuntakna zong pen eite khat vei tak ciang Pasian it kisa in ah, halleluiah, cia biakinn sung bangah a fire kei ci mai ni-in ah na sia lua hi-in ah, ahi hangin ah a field taktak i tun tak ciang Pasian i neihna, Jesu i upnate i zat nading taktak pen bel biakinn sung hi lo-in ah a taktak a, a pualam a i nupa kawmkal hi ta leh innkuanpihte, i meltheih unau sanggamte sungah i tun taktak tak ciangin ah i nuntakna bang ciang hiam cih pen i ki-et ni-a, tua teng ah pen ei i mission field na hi-in ah Pasian i neihna i zat nading munah i zang hiam cih pen tuni-in ah i theih ding. Tak ciang hi-in ah Joseph of Arimathea cih, hih Joseph a kici mipa khat pen Topa Jesu a sih tak ciangin ah singlamteh tung pan ah a nawn kha pa hi-in ah, hih pa mahmah in zong a nuntakna tawntungah Jesu pen a zakzak hangin ah a tawpna taktak ah Jesu hong sih tak ciangin ah amah pen Pasian nasepna a pau in khawm ding a, Jesu sih tak ciangah hong pau pa hi-in ah, i nuntakna zong i ki-et tak ciangin ah mihaute khawng, mizawngte zongin ah, mizaliante cihte khawng zong Pasian in ah, tua i gensate mah bangin ah a munmun ah eite in ah Pasian na sem peuh leng Pasian in ah amaute sam thei lua hi. Amaute gupna ngah theih nading in ah Pasian in ah vaihawmsak thei lua hi cih pen tuni-in ah i theih mahmah ding pen thupi mahmah hi. Tua khit tak ciang ah hih tak ah Nebuchadnezzar kiniamkhiat ding kisapna pen Topa in ah kilangsak a, hih tak ah Lai Siangtho mun sung khat ah bang gen hiam cih leh Timoti masa lian 2 tang 4 na sungah mi khempeuh in hotkhiatna ngah in thuman a theih kim ding Pasian in deih hi ci maw. Tua manin ah mihaute pen en va pha lo, amau pen hau lel ahih ciangin ah amau ei zong a thu in sim tuan kei inteh cih khat tawh eite pen kihep khakkhak ding ahih loh dan pen Lai Siangtho sungah gen a, mizawngte gupkhiatna kisap mah bangin ah mihaute zong gupkhiatna kisapna pen Topa in ah hih tak gen ahi hi. Pasian i gupkhiatna i cih pen bel Pasian in a teeltuam pawlkhatte bek a teel hi lo hi. Tua manin ah Pasian in ah mi khempeuh ama sisan tawh a leisa ahih manin ah Pasian in ah a Tapa hong piakhia in ah mi khempeuhte mawhna pan ah a hutkhiat theih nading a Tapa Jesu Khazih pen singlamteh tung hong sisak ahih manin ah tua ama i hong mawhphelna hangin ah Jesu in ah ei khempeuh, minam khempeuh in ah gupkhiatna i ngah theih nading a hong bawl khin hi cih pen i tel mahmah ding. Hih tak ah Timoti masa lian 2 tang 4 na sung zong gen a, tua gupkhiatna sungah Pasian in ah a Tapa hong sawl a, Jesu hong sihna hangin ah kua teng in gupkhiatna ngah nading hiam cih leh zawngdaipa, miliante zongin ah, subhaute zong, kumpite na dong a a pha ding a Pasian in ah a Tapa hong sihsak hi cih pen i tel mahmah ding thupi. Eite nuntakna hih tak ah Pasian in ah mi pen teel i cih tak ciangin ah hihte hi thei kei inteh, hihte piang thei kei inteh. Tu mahmah zong ah Pasian nasepna ei pastor pawlkhat ten zong hihte lakah Pasian nasep ding piang kei cih dan a, i tatmat dan khat bete, i ngaihsut dan khat hong om thei mai ve. Tuate khawng zong a hoih loh dan pen hi takah hong telsak a. Tuni in ah amau i mun, amau i omnate eite in ah zahtak lua a, amaute i nawl khinkhin khak ding pen a hoih loh zia. Amau i theihna, amau i hauhna, amau i hihnate, amau i siamna hanga a ngah hi lo in ah, Jesu hangin ah Pasian a bawlpa, piangsakpa in ah amau i dinmun amau a tung thei hi cih pen eite in ah i theihsak ding zong thupi mahmah. Nebuchadnezzar kumpipa tawh kisai pen hita Daniel a lian 4 tang 30 na sungah a bang na gen lai hiam cih leh, "We see that God can use special methods to reach," ci. Nebukhadnezzar kumpipa zong bangzah ta vanglian a, tua laitaka Babylonian Empire, tua empire, leitung gambup a uk Babylon kumpipa mete Nebukhadnezzar kumpipa pen bangzah ta zalian mahmah ta leh Pasian in ah, Pasian a tel theih nading a, aman ama mi teng zang. Nilan tuamtuam tawh ama i kiphatsakna pen a kidiamkhiat theih nading a Pasian in ah na hong sem hi. Tua pen ah Pasian in ah aman mi pawlkhat hong teel a, ama thu um mahmah, a citak mahmah Daniel-te hong teel in ah, amau zong tua dinmun ah pilna siamnate na pia in ah, tua kumpipa pen a phak zawh nang, tua kumpipa kiangah gupkhiatna tun theih nang a Pasian in ah haksatna tampi tak Pasian in ah Daniel-te lawmta na kantatpih in ah, tua banga a haksa mahmah ding, a power nei mahmah kumpipa khat a kikhel theih nading a Pasian in ah a mite zang hi cih pen hita Daniel a lian 4 sungah zong kimu thei a. Pasian in ah hih banga a kiphasak mahmah mi khat pen ama i mana, ci mai ni, ama i kiphatsakna panin ah a kikhel theih nading in ah, Pasian tungah kinga in ah, Pasian pen piangsakpa hi, Pasian longal hi thei lo hi cih a tel theih nang a, hih Daniel-te lawmta pen Pasian in ah a zang hi mawk e. Tua pen ah leitungah Pasian in ah phul zawh loh cih bang nei lo. Bang hang hiam cih leh aman a bawlsa mite vive ahi manin ah, Pasian tungah tuni in ah huhna ngen in ah ama tungah ki-ap peuh leng leitungah a haksa om lo ding hi cih pen hih takah Daniel-te tungtawn in ah Nebukhadnezzar kumpipa tungah a nasep dan un ah kimu thei ahi hi. Tua khit tak ciang Naaman thu zong en leng, ama i salnu tung panin ah Pasian thu na thei a, tua a salnu i genna hangin ah amah zong hong paikhia a, a phak natna dam theih nading a Pasian mite na zuan hi cih pen hih takah kimu thei hi. Kumpite nihna lian 5 tang 18na sungah bang na gen hiam cih leh, ahi zongin hih thu ah Topa in na nasempa a mawhna hong maisak hen. Rimmon biakinn sungah a bia dingin ka topa a pai ciangin zui ding ka hih manin Rimmon biakinn sungah kei ka kunna thu ah Topa in a nasempa hong maisak hen, a ci hi. Naaman i cihpa pen bel hih Syria gamah galkap mang khat hi a, hih zahta Syria gamah galkap mang, Pasian thei lote sungah a kiphasak mahmah le a lian mahmah galkap mang khat pen hih takah Pasian mi ahi numei khat Pasian in ah zang in ah, Elisha kamsangpa tungtawn in ah ama i phak natna hong dam tak ciangin ah Naaman pen kikhelna hong nei hi cih tak kimu thei hi. Hih Naaman i nuntakna pen Pasian in ah amah tawh kipawl dingin ah na teel hi cih thu pen hih takah kimu thei a. Ahi hangin ah ama i theihna, ama i sanna ciang pen ciangtan na nei a, cihnopna bang hiam cih leh, aman Pasian biak nading pen na ciangtan kha. Aman Syria gamah zong Pasian kibia thei cih khat pen aman na ngaihsun lo kha ahih manin ah, aman pen hih Israel gamah Elisha tungtawn in ah a phak natna a dam tak ciangin ah, aman koi banga Pasian i vangliatna na ciangtan hiam cih leh, hih Israel gam bekah a dam thei kisa, Israel gam bekah Pasian i na lamdang bawlna om sa ahih manin ah, aman Israel gamah leitang pawlkhat keng hi ci mawk. Tua leitangte pen thupi sa in ah, ama i theihna, Pasian i hihzawhna pen na ciangtan kha hi cih pen hih takah kimu thei hi. A nihna, ama i deihna khat ah bang hiam cih leh, permission to sin ci, mawhna bawl ding phalna cihna hita, Kumpite nihna lian 5, 18 sung a gen hi a. Hih takah hih Naaman galkap bupa in ah mawhna bawl nadingin ah amah le amah kiphalna, amah le amah kipengsak, mawhna bawl nading phalna na ngen mawk e. Tua bangah ama gamvai tawh kisai, ama buaina hi ta leh, ama upna thak tawh, ci mai ni in ah, ama i vangliatna, ama i hihna khat tawh pen Pasian a theihsa phang in ah, aman pen Pasian deihna le Pasian biakpiakna ding khong, Pasian tawh kizopna ding pen hong hih thei pak lo a, tua a mawhna bawl ding pen aman a phalna, Pasian in a piak nading a ngen a mawhna hong bawl tak ciangin ah, Elisha in zong pen hih thu tawh kisai in ah pen bangmah a khialhna, kawkna le puahnopna le taina pen hong nei lo hi. Tua pen bang hang hiam i cih tak ciangin ah, Pasian in ah hih Naaman pen tua banga a koihdapna, ci mai ni in ah, ama sepnop banga sem a, Pasian in thu a hilh pak lohna, Elisha tungtawn in ah thuhilhna a ngah pak lohna pen bang hiam cih leh, Naaman in ah Pasian sungah khantohna kisam hi cih thu hi takah kimu ahi hi. I cih nopna bang hiam cih leh Pasian in ah mihingte zong Pasian thu um i hi hangin ah khat veivei tak ciang i upnate zong pen bel hong peng len thei ci mai ni. I upnate zong kiam thei. Tak ciang khat veivei tak ciang Pasian um mahmah hi hangin ah bangbang hi ta leh Pasian ka um mahmah hangin ah Pasian in hong maisak lel inteh, hih pen pelh zo keng ei, hih mawhna pen taisan zo keng, zu zong ngawl zo keng, za zong ngawl zo keng, khaini sahdah te zong ngawl zo keng, Pasian in ah hong koihdap kei inteh, Pasian in ah ka mawhna hong maisak inteh i cih lai hunte zong pen a tatang in ah Pasian in ah thuhilh nopna hong neih manin ah hih Naaman bangin ah hong koihdap hun zong hi thei a, Pasian in zong hong tai pah lo, dan zong thuaksak pah lo. Ahi hangin ah tua hun sung tengin ah Pasian i theihna pen tua banga zulh koih lo a, tua banga paisuak lo a, Pasian in ah hih hun hong piak sung, mawhna i bawl sungin ah bangmah i thuak lohnate, Pasian in ah hong tai pah lohnate, Pasian in ah dan hong piak pah lohnate hoihtak ngaihsun in ah Pasian aw, Pasian in ah kei hong it mah ve. Hih hun sung teng ah Pasian in bangmah hong thuk kik lo a, ka mawhnate hangin ah zong dan hong thuaksak pah lo cih pen tua Pasian i phawk kik theihna bang ci hiam cih leh hih Naaman zong tua bangin ah Pasian a koihdapna, Elisha in zong a tai lohna pen bang hiam cih leh Pasian in ah hun pia a, Pasian i hoihna, Pasian i lungnemna, Pasian i zaidamna le Pasian i hehpihnate a tel zawkzawk theih nading le a kikhel theih nading Pasian in ah amah pen hun na pia hi ci, a khantoh theih nading ah hun na pia hi cih pen hi takah kimu thei hi. Tua tak ciangin ah a tawpna hi Naaman pen bel amah i nuntakna khantohna hong nei toto a, Pasian in ah Elisha kamsangpa sawl in ah Damascus ah hih Naaman i gamtatnate hi takah Naaman i khantoh theih nading, Pasian thu a theih zawk semsem theih nading in ah Pasian in Elisha pen Damascus ah Naaman mu ding a na sawl hi cih pen hi takah kimu thei ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Nicodemus thu zong hi takah en lai leng. Nicodemus i cih in ah gumpa kisam ahih lam pen amah le amah kithei ahih manin ah koi bangah na hong semkhia hiam? Johan a lian 3 tang 1na panin ah tang 2na sung i et tak ciangin ah Nicodemus a kici Jew mi ulian khat om a, amah pen Pharisai a kici mite pawl ahi hi. Khatvei zan khuamial laitakin Jesu kiangah a va pai hi. Jesu kiangah a va pai tak ciangin ah Jesu in ah amah i thuhilhnate, amah a gennate khempeuh pen Jesu i deihna le Jesu pen gumpa le hunpa takpi hi cih a theih hangin ah aman tua a theihnate tawh Jesu i gennate kicing mah ta leh, aman zong Jesu kisapnate thei mah ta leh Jesu pen na zui pah lo. Tua pen bang hang hiam? Amah i kiphatsakna hiam? Ahih kei leh amah i dinmun, Pharisai, amah pen a za lian, mihau khat ahih manin min a etneu nang tua lau hiam? Ahih kei leh mi thah ding le a za khiat ding khawng lau hiam? Ahih kei leh min amah pen mi citak lo pa cih khawng a min a koihdap ding lau hiam cih pen hi ta, Johan lian 12 sungah kimu thei a. Jesu tawh kimu khin, Jesu pen gumpa hunpa hi cih a theih khit hangin ah tua banga ama nuntakna pen Jesu um takpi le Jesu ahihnate a tel takpi dan a a nuntakna hong lakkhiat lohna pen Jesu pen aman a sang lo takpi hiam ci-in dot theih a om hangin ah hi takah ta Johan lian 7na sung i et tak ciangin ah Pasian pen bel Nicodemus tungah lungsau mahmah hi ci. Jesu a theih taktak hangin ah Jesu pen bel a up lam pen kitheisak ngam lo. Hi takah Johan lian 7 tang 40 panin tang 53na sung bang na gen hiam cih leh Jesu i nuntakna tawh kisai lauhuaina a om tak ciangin ah Nicodemus in ah Jesu pen na huh zelzel hi ci mawk ahi ve. Tua khit tak ciangin ah hi Nicodemus in ah Topa Jesu pen sihna hong gualzo in ah ni 40 khit tak ciangin ah vantungah hong kilak toh, leitung panin ah vantungah a kilak toh zong mu a, Johan lian 3 tang 14 sung zong a kigen kik mah bangin ah Moses in gam sungah ciang tungah gullim khai ding hi cih thu khawng zong mete hi Nicodemus in na tel ahih manin Topa Jesu ahih lam, gumpa ahih lam taktak pen Jesu pen vantungah hong kah khit tak ciangin ah na tel sansan, na tel sansan in amah i upna, amah i theihna, Jesu tungah upna pen hong khangto semsem in ah aman pen uplahna khat zong nei nawn lo hi ci mawk ahi ve. Tua manin ah a tawpna tak ciangin ah Nicodemus in ah Jesu sih taktak a vantung kah toh taktak tak ciangin ah amah in ah mete Pasian tungah kipumpiak in ah 100% mete Jesu a muh lai-a kipan in ah Jesu sih dong pen amah pen bangmah ahi lo dan a a om hangin ah Jesu vantung kah khit tak ciangin ah amah om thei nawn lo a, amah i neihsa lamsa, amah i zate zong aman awlmawh zo nawn lo a, mete Pasian nasep nading na hong sem a, hi takah bang na gen hiam cih leh Johan 19 sungah bang na gen hiam cih leh he decided to take care of the expense of Jesus' funeral na ci ve. Cih tak ciang bang hiam cih leh Topa Jesu kivui nadingin ah a bei sum le paite zong aman tua takah na vaihawm hi ci mawk hi. Tua tak ciangin hi Nicodemus in ah Topa Jesu pen gumpa le hunpa na sang khin a, ama upna taktak tawh na up khit tak ciangin ah hi Topa Jesu pen a nuntak lai in ah tamveipi tak aman na panpih a, mi thah nading Pharisaite, laitheite vaihawmnate panin ah aman tua takah Topa Jesu pen na hunhun mete na hun khakha tak ciangah ama a dingin ah na ding den hi cih pen zong kimu thei a. Tua khit tak ciangin ah, hi takah i theih ding bang hiam cih leh, hi takah i theih ding a thupi mahmah khat bang hiam cih leh, hi takah lai sung khat ah koi bang kiat hiam cih leh, Topa Jesu pen gumpa le hunpa sang taktak a, Jesu vantung ah hong kahto khit tak ciangin ah, a upna pen hong lian semsem a, amah i hihna, amah i neihsa lamsa, amah zate phawk nawn lo in ah, a tawpna tak ciangin ah nungzuite tawh, a upna kipawlpih nungzuite tawh, amah i neihsa lamsate pen piakhia in ah, nungzuite i nasepna, Jerusalem gam sung panin ah, mete Judea gam, Samaria gam ah Pasian thu kipuak theih nading a, a sum le pai khempeuh tua gospel a ding a na zang hi ci mawk hi. Pasian in ah tuni in ah i lungkiat pahpah lo ding. Tu in ah misiamte, mipilte, mihaute lakah na i sep tak ciangin ah amau hong kikhel pah lo, hong kipia pah lo, a bang ci a i cihcihte, hi takah Nicodemus le Naaman te tungtang in ah i et tak ciangin ah, mete amau lungsim sungah Pasian om lo thei hi. A hun tun tak ciangin ah tuate pen a picin tak ciangin ah Pasian in amaute hong zang thei lua hi. Hun ngak kul hi. Amaute i nuntakna ah Pasian i zat theih ahih nading a, a kisek hun om a, hi takah en tuni thu gen pah, tuni a kikhel pah, ei tawh ma pangkhawm ding ahih pah loh hang a, mete eite in ah hoih takah ngak siam a, amaute nuntakna Pasian in na sem thei lua hi cih pen hi takah i tel theih ding thupi mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho sungah i theihsa mah bangin, mihau khangnopa masak ding a kisamte sem masa cih thu tawh tu in ah i et tak ciangin ah, hi takah Matthai lian 19, tang 21na sungah bang na gen hiam cih leh, Jesu in, micingtak na hih nop leh pai-in na neihsate va zuak inla, na sumkholte mizawngte tungah va pia lecin vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla kei hong zui in, a ci hi. Tu in ah i gensa mah bangin ah, amah pen bel theihna le thukham zuih a kisa mahmah hang a, Jesu in ah a zuih loh lam pen hong lak kiau tak ciangin ah, mihaupa pen in ah ama neihsa lamsate pen pai zo lo in ah, Jesu nung hong zuih lohna pen thukham zuih lohna hi gige hi cih pen tu in ah i tel mahmah ding thupi. Mi tamzawte in ah hih pen bel, mate, bang ci dia, thukham pen a kizui zo lo, i zuih hangin ah a kicing lo hi ci teitei. Mi tampi takte in ah hih thukham zuihna i cih pen bel kuamah in zui zo lo ding hi cih tawh a mapang pawlkhat om kik bilbel hi in ah. Ahi hangin ah Pasian in ah mihing pen amah i hihna ciangciang tawh kisai in ah Pasian i gupkhiatna ngah ding, Pasian in ah gupkhiatna a piak ding mite pen Pasian in ah thu hilh a, ama nung a zuih theih nading a, nilan tampi tak, mate, thu tampi tak tawh aman mi tampi takte gupkhiatna ngah theih nading a a hanciam den i Topa Pasian hi ci. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Mate lian 19, tang 20, tang 9 sungah bang na gen hiam cih leh, kala-uk in phimbil vangah lut ding a baih hiam? Mihaupa a gum zo hiam? Hih mihaute pen bel gupkhiatna ngah thei kei leh, tua leh kuate in ah gupkhiatna ngah mawk ding cih pen i cih nopna bang hiam cih leh, mihaute bangzahta sum hau mahmah, a neihsa lamsa kicing mahmah ta leh gupkhiatna pen lei zo lo hi cih pen hi ta. Salan lian 29, tang 8-na sungah kigen a, Jesu in ah hi takah a gen nopna bang hiam cih leh, mihaute gupkhiatna ngah thei lo ding a cihna hi lo a, mihaute in ah gupkhiatna a ngah nading uh baih lo hi a ci bek hi a, mate, amau a ngah thei lo ding cih thu hi lo. Tu in ah i etsa mah bangin ah Nicodemus te, Naaman te, mate, zaliante, mihaute zong pen baih lo hi. Nicodemus bang pen aman Jesu pen gumpa le honpa na sang, tua zan mah a amah tui suah in ah Jesu na sang mah ta leh a nuntakna pen, ci mai ni, aman hong sem kha pah lo. Mite theihna ah kei Jesu sang ing ci a, Jesu na zui pah lo a, ahi hangin ah hun tampi tak la a, Pasian in ah amaute tungah a lungsau mahmah in ah na pantah toto, amau i hihna ciang ding a spiritual level, ci mai ni, a kha pumpi, a kha nuntakna a khantoh theih nading a Pasian in hun la a na ngak hi cih thu pen tu in ah hi takah hih Lai Siangtho mun ah hong musak hi. Tua in ah mihaute pen hong kikhel pah lo hangin ah Pasian thu a um thei lua hi, Jesu a sang thei lua hi. Amau zong ei mizawngte, daipamte mah bangin ah Pasian in gupkhiatna pia hi cih pen tu in ah i tel theih mahmah ding thupi a. Tua manin ah mihaute i gupkhiatna ngah nading pen a baih lo i cih tak ciangin ah a hun la hi. Pasian in ah amau tungah na tampi tak a sep kul, bang hiam cih leh leitungah hauhna liatna a neih uh tak ciangin ah hih kiphatsakna, mate, dawimangpa i hong piak sungsung hih kiphatsakna in ah gu hau mahmah ahih manin ah mi tampi takte nangawn zong pen kikhel theih pah nading lampi a theih hangin ah hun la hi cih thu a gen nopna zong hi a. Tua hi leh mihaute in Pasian pen lungsim khempeuh tawh bia dingin amau neih le lamte nusia ngam hiam i cih tak ciang hi takah hi lo hi na ci a. Bang hiam cih leh hih hauhna i cih pen mihingte i mit tawsak, Pasian i muh nadingin ah mit hong tawsak, leitung hong kizahtak ding, min mihau hong cih ding, min hong pimuh ding cih, tua dinmun a om khit tak ciangin ah amau Jesu a muh theih nading a mit taw hi ci ve, Lai Siangtho sungah. Tua a neihsa lamsa amau i za le munte in ah Jesu a muh theih nading pen dal hi ci mawk hi. Tuate hangin amau midangte i kisap zong mu zo lo cin ahi ta, Mate 19:10 a kihana. Ahi kei leh na nunna ah na masak Pasian khat zong hi thei hi. Cih nopna bang hiam cih leh hih mihaute in ah bang hangin ah amau kikhel nading le amau i Pasian nung a zuih nading haksa hiam cih leh amau nuntakna, amau i neih le lam, amau i zate pen bel amau i Pasian hi thei hi. Amau i thupitsak zaw hi thei hi. Cih nop tak ciangin ah thupi sa zaw kei mah ta leh zong nidangah a dinmun khat in min hih luailuai a min thupi sa a mai-ah bia liang a om pen bel leitungah tua tawh amau pen lungkim lua ahih manin ah vantung gam nangawn tawh zong a khek zo ding phial a lungsim a neih manin ah, mate, Lai Siangtho sungah bang ci, amaute in ah vantung gam a ngah nading, gupkhiatna a ngah nading haksa mahmah hi a cih pen tua hi a. Tua manin ah tua mihaupa zong Jesu kiang pai tak ciangin ah a neihsa a lamsa pen nusia ngam lo a, Jesu nung zong na zui ngam lo i cih pen tuate in ah a mit tawsak hi mawk hi. Tuate in ah Jesu nung zuih nading na dal hi cih pen hi takah kimu thei ahi hi. Tua manin ah amaute in ah amau i masak ahi leitung neih le lam, sum le pai le zate dinmunte pen tua Jesu tawh a khek ngam masiah pen, mate, gupkhiatna a ngah nading uh, Jesu a theih nading uh, Jesu a muh nading uh pen haksa mahmah hi. Ahi hangin ah a hi thei ciang khat a omna bang hiam cih leh Zekhe i et tak ciang Zekhe zong hau mahmah ta leh Zekhe in ah ama i hauhnate pen aman a tawpna a masa koih lo. Mate, Jesu a muh khit tak ciang Zekhe pen a zawng hi tuan lo ve. Ahi hangin aman Jesu pen a masa koih inah hauhna le sum le pai pen a nihna koih tua hi ve a kisapna. Tua pen leitungah pen hih hauhna sum le pai neih le lam pen mawhna ciam hihte pen a hoih lo, neih ding a hoih lo cih hi tuan lo inah koi pen nang koih masa na hiam, na mai-ah bang koih masa na hiam, bang pen thupi masak na hiam cih tawh kisai a hih hauhna sum le paite pen a masa na koih le bel tua bel gupkhiatna tawh kigamla ding na hih manin ah tuni inah Jesu pen a masa koih a, Zekhe bangin ah Jesu a masa koih inah hih hauhnate pen a nihna koih a, Jesu sangin thupisak zaw lo ahih tak ciang a neihsate pen aman mizawngte kiang hawm ngam hi cih pen hitak Luka lian 19 sungah zong kigen thei ahi. Tua pen ah hih mihaupa inah gupkhiatna a ngah lohna pen aman Jesu pen a masa koih lo, Pasian thu le late a masa koih lo inah a neih le lamte pen aman thupi sa zaw a, tuate a masa koih tak ciang inah Jesu na zui lo a aman gupkhiatna tawh na kigamla kha hi cih pen hitakah kimu thei ahi. Tua khit tak ciang hita tawpna bangin lai ding hiam cih leh Arimate mi Joseph i cih pen bang hiam cih leh ama i thu i sin tak ciang inah bang sinsak hiam cih leh sepkhop ding kisapna thu pen hong sinsak a, hitakah Lai Siangtho mun koi tak kimu thei hiam cih leh Johan lian 19 tang 38 na bang na gen hiam cih leh, tua ciangin Arimate khuami Joseph in Jesu luang a lakkhiat theihna dingin Pilat kiangah va pai-in a ngen hi. Joseph i cih pen Jesu nung a zui khat hi a, ahi zongin Jerusalem khua-a Jew uliante a kihtakna hangin a sim zuih khat ahi hi na ci. Na cih mahmah. Ama i za, ama i dinmun le ama i hihna pen aman thupisak zaw a, Jesu pen a sim tham inah na zui bek inah a taktak inah a kimu inah aman na zui ngam lo. Tua manin ah Joseph inah Jesu luang a lakkhiat theihna dingin thu ngah ahih manin va pai-in Jesu luang a lakhia hi. Ahi hangin ah Jesu hong sih taktak ciangin ah hih Arimate mi Joseph inah om thei nawn lo inah ama i uppa ahi Jesu pen bel ama i nuntakna, ama i hihna khempeuh tawh hong khek inah aman Jesu pen a masa hong koih tak ciangin ah Jesu luang pen Pilat kiangah va ngen a, a hoih takah a phum theih nadingah a luang pen va lakha hi. A luang phampa na hi mawk hi cih pen hitak kimu thei ahi. Hitakah i et tak ciangin ah hih Arimate mi ahi Joseph inah Jesu a sih taktak ciangin ah ama i hihna le aman Jesu a zuihna le Jesu upnate pen hong pulak taktak ta. Bang hang hiam cih leh a tawpna Jesu hong sih tak ciang aman hih pen a khun hi, hih pen bel kei hun hi, Jesu pen ka sanna mite tungah ka lahkhiat, tetti ka khan loh phamawh ta hi ci-in ah Jesu ama i Pasian le ama gumpa le honpa ahih lam pen a tawpna ciang a luang phamna tawh hong lak a. Tua manin ah hih Isaiah 53 sungah a gen mah bangin ah Isaiah in a gen Jesu luang pen kipham ding hi, Arimate mi Joseph inah pham ding hi ci Isaiah in gen thu nangawn zong pen ama tungah hong tangtung taktak ta hi. I cih nopna bang hiam cih leh bangzah ta inah Lai Siangtho lui sung a gen khol mah ta leh aman ama i hihna, ama i dinmun pen a masa koih le pen hih zong hong tangtung lo ding a, a tawpna Pasian i kamciam, Pasian i prophecy ci mai ni, Pasian i mangmuhnate pen a tangtung theih nadingah bang kisam hiam cih leh eite na tuni inah ei i hihna pen lakhia ding. I hihna pen a nunung a koih inah Jesu pen bel mate i upna bang inah amah i zuih theih nading hi. Arimathea mi Joseph bang inah Jesu pen i masak theih nading thupi hi. A tawpna tak ciang hi Joseph inah mate bangmah inah amah dal zo nawn lo a, Jesu pen aman va phum a, Jesu i nungzuite nangawn inah zong Pilat kiangah a ngen theih nading huan a om loh laitak inah hi Arimathea mi Joseph inah Pilat kiangah Jesu luang ngen a, Jesu luang pen hoih tak inah na vui hi. I cihnopna bang hiam cileh, leitungah mizawng midai paamte i phak zawh loh munte pen tampi tak om. Nana Jesu a kivui tak ciang inah Jesu luang a pham zo ding le Jesu i sihna a vai khempeuhte a sem zo ding inah kuate na kisam hiam cileh, tuni na i theih ding bang hiam cileh, hi Arimathea mi Joseph te na kisam hi. Nungzuite pen ngamante, ci mai ni inah mizawng midai paamte i hi mai ni inah, amau zong pen bangzah ta Jesu i it mah ta le Jesu i nungzuite ahi liang hang inah amau kumpi uliante le kumpi mangte a ban zawh lohnate pen hi takah Pilat mangpa tungah hi Jesu luang a ngen zo ding hi takah Arimathea mi Joseph te, Jesu i luang vai tawh kisai inah a bei teng khempeuh a si thei ding le a vaihawm thei ding pen hi takah kua na hiam cileh Nicodemus te, Pasian inah na gelkhol. Tua menah mihingte pen Pasian nasepna pen i hih theih kibang lo. Peter te, Johan te zong amau hih theih na hi lo. Tua menah Pasian inah hih banga miliante, mi thupite kikhel sang inah ei phak zawh loh, mizawngte phak zawh loh, mipilte phak zawh loh dinmun a pha zo ding inah Nicodemus te, Arimathea mi Joseph te na teel hi cih pen Pasian inah ama i gam tangzai nading inah ama mission pen bel tangzai nading inah mi khempeuh amau dinmun, i dinmun ciatciat ah ong zang khawm thei hi cih pen hi takah kimu thei ahi hi. Tua man inah leitungah zong tu inah Pasian nasepna ah pawlkhat ten a pilna khong kisam kei, hauhna khong kisam kei, Pasian in ong zang peuh le Kha Siangtho ong zang peuh le cih pen man mah hi. Mete man mah hi, Pasian in ong zang thei lua hi. Tan khat zong ong lo, tan lang zong ong lo te zong Pasian in zang thei lua hi, ma ong zang thei lua hi. Ahi hang inah Pasian in tua mizawngte le tan nei lo, pilna nei lote bek ong zang lo hi, ong zang lo hi. Mihaute zong zang thei lua hi. Mihaute zong, mipilte, hih Nicodemus te, Arimathea mi Joseph te a zat theih dan a, pilna nei lo hih nungzuite in Pilat mangpa kiangah a pai theih loh laitak, Pilat mangpa kiang dong a phak zawh loh laitak inah hih Nicodemus ahi mipil khat, Arimathea mi Joseph, mihaute inah Jesu luang a pham theihna pen bang hiam cileh, hih mihaute mipilte inah amau tawh a kibang ahi mihau mipilte uliante mah na pha zo ahih man inah, tuni inah pilna i neih kei le zong kiphasak dah ni. Mete a, Pasian inah no mipilte mihaute zong ong zang tuan kei, ko mizawngte pen Pasian in zang thei lua hi, pilna kisam kei cih khongah i ot a i pau loh ding pen a thupi mahmah. Bang hiam cileh, mihaute Pasian a zat theihna a tuam khat om a, mizawngte zong Pasian a zat theihna a tuam khat om a, mizawngte ci inah mihaute ci inah kikhen ding hi lo inah, mihaute zong a hauhna tungtawn inah Pasian a zat theihna om a, mihaute a zat theihna mizawngte zong khatvei ciang kizang thei lo. Mizawngte kizat theihna mihaute zong khatvei ciang kizang thei lo. Ahi man inah Lai Siangtho sungah tuni ang gen nop a bang hiam cileh, i dinmun ciatciat ah mipilte zong Pasian a pilna tawh kituak a a zat theihna om hi. Mizawngte zong i zawnna tawh kituak in a Pasian a zat theihna om a, i haina ahi zong inah laitan i neih lohna tawh kituak in a Pasian a zat theihna om a, tuni inah Pasian in a pawlpi sung mahmah zong tuni en ni cileh, nang tan nih tan thum zong ong lo a, mete a, Pasian Kha Siangtho tawh ong zang peuh leh ci inah nang, mipil zong kisam kei, laitan zong kisam kei ci leh ci. Tuni inah leitung bup ah en leng i pawlpi uliante, leitungah pen i pawlpi susia nuam hi taleh, i pawlpi sungah thubuai ong piangsak nuam tampi tak om ahih man inah, leitungah om lai ihih man inah politics zong a thei pawlpi sung kisam, sum le pai paidan, banvai ahi zong inah, summet paidan ahi zong inah, ciangah law tuamtuam, court vai a thei zong kisam. Tua man inah i pawlpi ciatciat, mete bang pawlpi bang pawlpi hi taleng zong pen i kipawlna bulpite ah pilna neite pen kisam hi. Tua man inah pilna neite zong Pasian amau tungtawn inah na na sem hi. Nang tan khat zong tan nih zong ong lo khat pen hi a, i bulpi ah ci mai ni inah, i zumpi ci mai ni, tua Baptist te bang hileh na zumpi uh ah pilna nei lo tan nih le tan thum ong lo khat pen zumpi ah sum kem ding ah pen kikoih thei lo ding hi ve. Ahi hang a, hih pilna nei lo khat, misiam lo, mipil lo khat pen sum kem na hih loh hang Pasian inah nang ong zang lo hi tuan lo. Nang ong zat theih nading pen nang le nang i kim le paam te tungah pen Pasian in ong zang thei lo hi. Tua man inah mizawngte zong Pasian in zang thei lo. Mihaute zong amau i dinmun ah, den a i cih mah bang, Nicodemus te, tak ciangah Arimathea Joseph te Pasian in a zat theih mah bang inah eite zong i dinmun ciatciat nang zang theih man inah, pilna kisam kei e cih khong zong i cih het loh ding pen thupi mahmah. Pasian in pilna neite zong amau dinmun tawh kituak a i pawlpi sung ong zang hi. Mete nang tan khat zong ong lo khat pen nang president sem thei lo ding hi teh. Leitung uliante khong, leitung mipilte khong, mete law theite khong, takcianga sum le pai paidan a theite khong tawh nang tan khat ong lo khat pen bangmah kikum thei lo ding na hih manin ah tuni-in ah pilna kisam kei, pawlpi sung Kha Siangtho hi cih khong ah zong i pau het loh ding. Mipilte zong Kha Siangtho nei thei. A pilna tawh thuah le pen mizawng khat sangin ah, mipil lo khat sangin ah Pasian in a zat theihna pen tampi tak om hi. Jesu luang pen singlamteh tung a om laitakin ah Peter-te, ngabengte in pen bangmah hih thei lo hi. Tua banga bangmah hih theih loh laitakin ah Pasian in ah tua Jesu ii luang pham dingin ah Nicodemus mipil Pharisai khat, mipil misiam khat na zangin ah Pilat mangpa a phu zo dingin ah Pasian in tua laitakin na zang hi. Tua pen ah tua Nicodemus bang om kei zenzen le Jesu luang pen bel singlamteh tung pana kilakha lo ding ahih manin ah tuni-in ah mete khat le khat kimawhsak lo ding. I hihna tek a lungkim in ah mete mipil khong, pilna khong kisam kei cih khong ah i pau het loh ding a, pilna neite a ding a thu ngetsak ding, a nei lote a ding thu ngetsak a, Pasian in ah tua i hihna khempeuh ah the body of Christ i cih mah bangin ah Pasian i nasepna pen hih i pumpi a, i khut le khe, i lu, i kam, i mukte pumpi khat ah a om mah bangin Pasian in ah ama gam zaina ding a kisapna ciatciat Pasian in ong zang thei hi. Pasian in ah ama ii gam tangzai nading, ama gam a liat theih nading, ama gam mi khempeuh in ah a theih theih nading, mi liante, mi thupite, mi pilte pen hih mission a dingin ah zang thei hi. Mizawng khat a zat mah bangin zong zang thei ahih manin ah tuni-in ah kuamah kimawhsakna le kineuetna le kuamah kisimmawhna le kimawhsakna om het lo a, mihaute, power a neite, kumpi nasemte, hih Nebuchadnezzar kikhel nading a Daniel-te na zang a, mipil khat mah na zang a, Nebuchadnezzar kikhel nadingin ah mipil lo khat pen Pasian in na zang lo ahih manin ah Pasian in i dinmun ciatciat ah Pasian in ong zat ahih manin ah lungkim in ah khat le khat thu kingetsak, kipanpih ciat ni. Tuni-in ah Pasian in ah i vekpi ah ong zang nuam hi. Pasian in ah ama nasep nading, ama gam picin theih nading, nihveina ong pai mengmeng theih nading i vekpi ah ong zang nuam ahih manin ah i hihna ciatciat ah, i hih theih zah in ah Pasian a ding ah i sem ciat theih nading Topa in ah i vekpi tungah thupha ong pia ciat ta hen.